Деррига сийлалла шена чохь хаза хӀума долуш дерг Къуръан ду, и Къуръан дукха дешарца, Къуръан Ӏамадарца сийлахь хуьлуш. Цхьана дийнахьа Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, иза Макка веанчу хенахь цигахь НафиӀ ибн Хьарис цигахь валий карийнера цунна Маккана тӀехӀоттийна, юьртда муха хуьлу, оцу шахьарна тӀехӀоттийна, шахьар да хӀоттийнера иза. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цуьнга хаьттира хьакхайкхина НафиӀига: «Хьо хьан хӀоттийна ву кхузахь хьаькам? ХӀокху шахьарахь хьаькам хьо хьан хӀоттийна?» Цо элира: «Ибну Абзас хӀоттийна ша». Ӏумарс элира: «Ибну Абза мила ву?» Цо элира: «Шаьш хьалха битина лайшах цхьа лай ву-кх иза». Иштта шаьш хьалха лай хилла, шайн лай хилла лелла ву иза, ша шайца хьалха ваьккхина, лайлах хьалха ваьккхина стаг ву, цо хӀоттийна-кх. Цецваьлла Ӏумарс, радияллаху Ӏанху: «Вайн лай хилла волчу стага хьо муха хӀоттаво хьаькам?» Ибну Абза лай хилла ву хьалха, аша и маьрша ваьккхина дӀахецна, хӀинца маьрша ву иза. Лай хилла волчу стага хьо Маккахь хьаькам муха хӀоттаво аьлла, Ӏумар цецвелира. Цо элира НафиӀас: «Валлахи, я Ӏумар, Къуръан чӀогӀа хууш, Къуръан дика хууш, оцу Къуръанах чӀогӀа кхеташ, Делан дин дика девзаш Ӏелам стаг ву иза». «СубхьаналлахӀ», — элира Ӏумарс, шена сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш ма хезна: «Дала цхьа нах хьалаойбу хӀокху Къуръанца, важа нах охьатаӀабо хӀокху Къуръанца». Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, и олуш хезна ву ша, и Къуръан хаар бахьана долуш лай хилла валахь, цо хьаькамаш хӀиттош, Дала сийлалла елла цунна. Лераме бусулба нах, сийлалла вай лоьхуш далахь, сийлалла Къуръанций, суннатций, Делан дин довзарций, и дин шен дегӀаца, шен маттаца, шен дагца, шен некъаца и дӀадахьар ду. Сийлалла лоьхуш верг а, сийлалла мичахь ю ца хууш, цхьа хӀун ю ца хуучохь лоьхуш йолу сийлалла, дуьненан тӀехь а ваьллий, иза цхьа а сийлалла яц, иза сийсазалла ю, иза хӀокху дуьненан чохь ю иза, эхартахь мухале ю иза. Амма бакъ йолу сийлалла лоьхуш волу стаг Къуръанний, суннатний, даим Къуръан доьшуш хиларца, Къуръанах кхета гӀортарца, суннатах кхета гӀерташ, хӀора дийнахь керла-керла суннат дендеш вигахь, оцу балха тӀехь къахьегар, иза ю ерриг сийлалла хьайохьуш. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, ма-аллара, элчано, Ӏалайхиссалам, олуш хезира шена: «Къуръано цхьаболу нах хьалаойбу, важа нах охьатаӀош ду и Къуръан». ОхьатаӀор хӀун ду оцу Къуръано? Оцу Къуръанца Ӏамал еш боцуш болу нах сийсазбар ду иза, амма Къуръанца Ӏамал еш, Къуръан доьшуш хууш болу нах АллахӀ Дала ойбуш хилар ду иза. Амма бакъ долуш сийлалла, Ал-Маджид ву и АллахӀ, сийлалла лоьхуш верг АллахӀца лохийла цо, Дала лур ю иза сийлалла. АллахӀ Дала сийлахь винарг, и сийсазван да вац, АллахӀ Дала сийсазвинарг, и сийлахьван да вац. Субхьана.